วันนี้เสนอเจี้ย เรื่องอ้ายก๋องขี้จุ๊ ภาค 3 โอ้โห อ้ายก๋องนี่จุ๊ เปิ้นนี่ว่าก๋องขี้จุ๊นะครับ ก็เป๋นคนตี้ขี้จุ๊มากๆ นะครับ จุ๊ไปเลย บ่าเดี่ยวนี้แกก็คือจะทำสถิติ ว่าอยู่บ้านเนี่ย จุ๊มาหมด บ่าว่าแก่วัดแก่บ้าน ป้อหลวงกำนัน แกก็จุ๊มาหมด จาวบ้านธรรมดาเนี่ย โอ้ นับบ่ถ้วน ไปมาป้อจุ๊แถวป้อพญาปู้นละ อ้ายก๋องก็จุ๊ไปละ ค้างต๋นเดียวคือตุ๊เจ้า ยังบ่ได้จุ๊เตื้อ อันนี้วันนี้จะจัดก๋านตุ๊เจ้าก่อน อ้ายก๋องจะไปจุ๊ตุ๊เจ้าอะ จะเอาวิธีก๋านใดบ่เน่อ ว่าละ แต่ตุ๊เจ้าต๋นนี้อยู่วัดนาเป๋นตุ๊เจ้าขี้จิ๊เนาะ บ่เข้าใผออกใผ โอ้ ผลหมากรากไม้ในวัดนี่ ใผบ่ได้กิ๋นของแกละ ใผจะมากิ๋นบ่ได้ วันนั้นอ้ายก๋องกิ๋นข้าวงายแล้วก็ ไปละ อ้ายก๋องนะ เอามีดไปตวยเนาะ ก๋ำก๋วยไปตวย หาบก๋วยไปตวย ทำเป๋นส่องต้นมะม่วง ส่องต้นมะนูน มันตางเข้าวัดผ่อตังลุ่มตังบน ผ่อตุ๊ลุงหันเข้าใส่ ปาดโธ่ เกียมก๋งข้าวเย็นมาละ นั่งมอบแมบผ่อมันนะ บ่าก๋องมันยื้อใส่มะม่วง กูจะ ก๋งข้าวเย็นเลย หัวลับเนี่ย ยาวกายยาวก๋งข้าวเย็นยอกหัวปู่ก๋อง ปู่ก๋องหูตัน ส่องต๋ามันก็แหงนขึ้นแหงนบนเนี่ย มันผ่อหาตุ๊ลุงละ ตุ๊ลุงมา หันตุ๊ลุงอยู่หั้นแล้วก็ปาดโธ่ ฟั่งสะมีดสะก๋วยแล้วก็งอบมอประการก็ไปหา กราบสามรอบ เจิงมันนะ ก๋องกราบตุ๊ลุง ไหว้สาตุ๊ลุง นี่ละ มาอะหยังโยมก๋อง นี่ละ แป๋งหน้าเข่งติ่งเนาะ ก็ว่าจะมาลักมะม่วง โอ้ ก็มาดูป้อพญา เปิ้นใจ๊ข้ามาดูลาดลาว เฮาก็มาดูลาดลาว เปิ้นจะใค่มาตานตอดวัดตุ๊ลุง หันเปิ้นแป๋งขัวตานหั้น เปิ้นบอกหื้อไปดูลาดลาวว่า ต้นขัวตานจะเข้าวัดได้บ่ได้ มันเติ๊กอะหยังอะหยังขวางต้นพ่องก่อ ขอโยมก๋องไปดู ขอกำโล ว่า เฮาก็มาผ่อเนี่ย เอ้ย บ่าเดี่ยวนี้สงสัยว่า ใค่จะได้ปิ๊กไปรายงานป้อพญาเหียละ เป๋นหยังโยม โยมก๋องนี่ละ คือว่าบ่าเดี่ยวเนี่ย ต้นมะนูนว่า ต้นมะม่วงว่า มันย้อยลงมา มันเติ๊กขัวตานป้อพญาเข้ามาบ่ได้ แน่ๆ เฮาก็จะไปแล้วเน่อ จะไปรายงานป้อพญา เดี๋ยวก่อนโยมก๋อง อู้กั๋นได้ นี่ละ มะม่วงมะนูนบ่าหยังนี่มันเติ๊กก็ฟันได้ลู่ ของเน่า นี่ละ ของบูดของเน่า ฟันได้ ตุ๊ลุงก็หันแต่ว่าจะได้ยอดตาน ปู่ก๋องได้ทีก็บ่มีละ ย่างเย่งขึ้นต้นมะม่วงใส่ลงมา ปุ้มปั๊ม ปุ้มปั๊ม อันใดย้อยลงข้างถนนบ่ได้ ฟันหมด ปู๊นหนุนฟัน ป้อของฟันแล้วก็เก็บใส่ก๋วยละ ปู่ก๋องนะ เออ ปู่ก๋องเก็บใส่ก๋วย ตุ๊ลุงหันก็ เดี๋ยว อย่า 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 โยมก๋อง อย่า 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 ของวัดนะ ไปเอาของวัดไปกิ๋น บ่ได้นะ เป๋นบาป นี่ละ เออ ปู่ก๋องว่า โอ้ ไหว้สาตุ๊ลุง อันนี้เฮาก็ว่าจะนำไปถวายป้อพญา อ๋อ ก็เดี๋ยวว่าจะไปกิ๋น ถ้าอยากไปกิ๋นแล้วแก่นปิ้วแก่นแมงไปกิ๋นได้เน่อ เป๋นหยัง นี่ละ บ่ใจ้ บ่าเอา อี้หละบ้านเฮาก็มี จะไปถวายป้อพญา เพราะว่าจิ๊นมาก็ป๋าไปกับตุ๊ลุง เออ เออ อันก็เลือกเอาแก่นงามๆ ไป แก่นเหมาะๆ สวยๆ นี่ละ ปู่ก๋องก็เก็บเอาใส่แก่นงามๆ แล้วก็หาบเมือบ้านสวยๆ โอ้ ค่ำมาตุ๊ลุงอาบน้ำ ปาดเต๊า ห่มผ้าอย่างดีแล้ว มัดผ้ากำปน มัดผ้าสังฆาฏิเป๋นกิบเรียบร้อยนะ ก๋ำตาลปัตรอย่างนั้นแล้ว สวดมนต์ไหว้พระทำวัตรเจ๊าเรียบร้อยก็มาแล้วล่ะ นั่งอยู่หน้าวิหารรอ นั่นป้อพญาจะแห่ขัวตานขึ้นมา เข้ามา ปังจะได้ก็ได้ 10 โมงก็ได้ 11 โมงก็ได้ ปอเตี้ยงคืนก็ได้ บ่หันใผมาสักคน เงียบปิ้ง ปอตี๋ 1 ตี๋ 2 ปาดเข้าตุ๊ลุงหาว งับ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  เอาเข้าเข้างีบหลับก๋ำหน้าวิหาร สะดุ้งตื่น มีใผสักคน สาดเสขึ้นไปนอนบนกุฏิบนโฮงเนี่ย เป๋นว่าโดนปู่ก๋องจุ๊เอามะม่วงไปปู๊นแล้ว ปู่ก๋องขี้จุ๊ภาค 3